Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akken tettwalim di la vidéo, ass-agi nexdem patenǧal-agi s la viande hachée akked rruz. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet yid-i. Akken i teẓram, dagini i Fransa, ass-nni letnayen i d-rran i lbak. Publiyeɣ-d d'ailleurs ass-nni letnayen, nniɣ-awen-id yelli tewwi-d lbak avec mention bien. Allah ibarek, Allah ibarek, ad aɣ-tt-iḥrez Rebbi, d Rebbi a yelli ad taweḍ ɣer lebɣi n wul-im, d Rebbi ayen i tessarameḍ irkelli ad teffɣeḍ ar ɣur-s. Ad ibeɛɛed Rebbi fell-am imcumen d temcumin. A yelli tesferḥeḍ-d baba-m akked yemma-m, ad m-id-iniɣ on est très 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 fiers de toi. Tesferḥeḍ-d la famille-inem, tesferḥeḍ-d xwali-m, les amis. Ferḥen-aɣ irkelli, ad ten-id-isferḥ Rebbi, ncallah ula d nekkni ad sen-nefreḥ s dderya-nsen, ncallah. Les amis-nneɣ daɣenni ferḥen-aɣ irkelli, diɣ ad wen-id-iniɣ ncallah daɣenni ad ken-id-isferḥ Rebbi. Mebla ma ttuɣ les abonnés-inu, nniɣ-awen-id kenwi vous êtes ma deuxième famille, ad ken-iḥrez Rebbi. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, tameqqrant i mes abonnés, ad wen-id-iniɣ ɛṭuken ṣṣeḥḥa ɣef les commentaires-nwen, les messages-nwen. Ur zmireɣ ara ad d-rreɣ irkelli akk i les commentaires-nwen, aṭas yid-wen, Allah ibarek, Allah ibarek. Ass-agi-nni i la vidéo-agi ad wen-id-iniɣ ṣaḥit, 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 ɛṭiken ṣṣeḥḥa imi tferḥem. Ula d kunwi ad ken-id-isferḥ Rebbi, ncallah. Ma i tmurt mazal ur d-rrin ara lbak, ad wen-id-iniɣ ncallah ad ken-id-isferḥ Rebbi, ad d-awin akk lbak-nsen. Ncallah win iɛetben ad iɣellet. Dagini ad d-nuɣal arma d la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d lebṣel, gezmeɣ-t d amecṭuḥ, qliɣ-t qbel ciṭuḥ. Dagi rniɣ aciṭuḥ la viande hachée, aksum-nni yeẓḍan. Rniɣ aciṭuḥ ifelfel aberkan. Rniɣ-as lmelḥ, ad teǧǧemt daɣenni ad yeqlu s leɛqel, s leɛqel. Dagi ad s-rnuɣ la purée de tomate. Neɣ xedmemt-as, rapimt-as ama tlata tṭumaṭicin ama rebɛa. Diɣ dagini ad nɛeddi ad t-neqlu akkagini, ad teǧǧemt ad yeqlu. Ad s-nernu dagini ciṭuḥ n sskeṛ bac ad s-nekkes l'acidité-nni n ṭumaṭic. Dagi tebɣamt ad s-ternumt rrond, iferna rrond, rniɣ-as ticcert, ttuɣ ur tt-id-nniɣ ara. Ticcert, tebɣamt ad s-ternumt rrond, tebɣamt ad s-ternumt le thym. Dagini kul yiwen acu iḥemmel. Dagini mi yewwa irkelli, rniɣ-as aman, semḥewt-iyi. Rniɣ-as aman, ǧǧiɣ aksum-nni armi yewwa. Dagi i yewwa, ad s-rnuɣ dagini ciṭuḥ n lmeɛdnus, gezmeɣ-t akk akka d amecṭuḥ, tura ad ɛeddiɣ ad sexsiɣ i lgaz. Hatay dagi, ṭṭfeɣ-d dagini la mozzarella. Akken tettwalim, dagi ad tt-gezmeɣ akka d les tranches. Neɣ ma ur tesɛamt ara, xedmemt-as le gruyère, le fromage-nni râpé. Kif kif, dagi ad ṭṭfeɣ aplaṭu-inu, dagi ad ɛeddiɣ ad t-dehneɣ akka s zzit akken i tettwalim. Dagini patenǧal-inu, semḥewt-iyi ur wen-id-nniɣ ara, gezmeɣ-t akkenni s teɣzi, sɛeddaɣ-t-id i lfur. Axir ad t-id-sɛeddiɣ i lfur, ur ken-yettess ara aṭas n zzit, xaṭer ma teqlamt-t-id i zzit, ad yeswa aṭas n zzit. De préférence, ad txemmemt akkagini sufella le papier cuisson. Ad s-txedmemt akkenni sufella ciṭuḥ n lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan, akked zzit, ad tdehnemt akkenni s zzit, ad tesɛeddimt ar lfur akkenni, on va dire 10 minutes à 15 minutes. Ad t-id-tekksemt, akkagi teẓramt ur yeswa ara zzit. Dagi ad teṭṭfemt, ad txedmemt akkagini comme un mille-feuille, ad txedmemt patenǧal-nni, ad s-ternumt la sauce tomate-nni s la viande hachée, ad s-ternumt les tranches-agini, la mozzarella, ad s-ternumt daɣen sufella patenǧal kan akken. Dagi xedmemt-as ayen i kent-yehwan, ama sin, ama tlata akkenni. Dagi kif kif, xemmemt ayen i kent-yehwan, leɛli, xemmemt ama snat, ama tlata les tranches n patenǧal. À la fin, ad s-ternumt la sauce tomate-nni d la viande hachée, ad s-ternumt sufella le gruyère neɣ fromage râpé. Dagini ceɛleɣ-as i lfur à 200 degrés. Ad t-plasiɣ ɣer lfur, ur yettɛeṭṭil ara, kullec yewwa. Akken i waḥed 10 ar 15 n ddqayeq. Dagi nɛeddi ad nexdem rruz-nneɣ, dagi xemmeɣ ciṭiṭuḥ n zzit, rniɣ-as dagini ciṭuḥ n wudi. Hatay dagini ad ṭṭfeɣ akken i tettwalim, dagi d vermicelle. Ad t-qluɣ irkelli vermicelle-agi akken i tettwalim, alamma yuɣal akkenni marron, ad ixdem akkenni marron. Ilaq ad tergwimt, ad tergwimt, ur k-id-iḥerq ara f yiwet n lǧiha. Dagi mi twalamt yexdem, ṭṭfeɣ-d yiwet la mesure n rruz. Ad tessirdemt mliḥ, mliḥ rruz-nni, alamma d ayen aman-nni, d ayen yekksen akk ucebḥan-nni. Akken teẓram, rruz ma tessirdemt, yettak-d akkenni aman d acebḥan akkenni. Ad tessirdemt alamma twalamt aman-nni d ayen twalamt yekkes-as akk ucebḥan-nni. Nniɣ-d ad txemmemt une mesure. Ad t-id-ḍeqqremt daɣen ar daxel-agi. Ad s-ternumt deux mesures n waman yeḥman, d aman yeḥman. Akka i teẓram rruẓ-nni ur teččureɣ ara mliḥ lbol-agi. Akka i txemmemt la mesure n rruẓ, ad s-ternumt snat les mesures n waman yeḥman. Dagi ad terwimt kullec, ad s-ternumt ciṭiṭuḥ n lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan. Mi akken kan ad d-ibdu ad d-yerkem, akken ad d-ibdu ad d-yerkem, ad s-tḥekmemt i lgaz, ad tɣummemt. Nekki la plaque-agi-inu xemmeɣ-as akken numéro 5. Ad s-tḥekmemt i lgaz s leɛqel, s leɛqel, ad tɣummemt. Hatay, ur ilaq ara ad terwimt. Mi terwimt irkel akken kan ad d-yerkem, rwimt-tt la dernière fois, tḥekmemt-as i lgaz, terremt-as tadimt, taɣummut, neɣ amek i teqqarem, ǧǧemt-tt akkenni alamma yeswa aman-agi. À peu près, on va dire 10 dqayeq. 10 dqayeq d ayen ad yeww. Atan akka i tettwalim ulac akk aman, ur d-yeggra ara waman, ur icaḍ ara, ur d-yenṭiḍ ara ukessar-nni. Hata akka i tettwalim rruẓ yeffeɣ-d, Allah ibarek. Dagini ad tɣummemt, ad teǧǧemt akkenni waḥed 10 dqayeq, d wamek ad t-id-tservimt. Voilà, ad t-id-présentimt akkagini, i wakken ad isew akk aman-nni i d-yeqqimen daɣenni. Hata dagini xedmeɣ-d akkagini rruẓ-agi sur le côté. Patenǧal-agi ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Hata yetteffeɣ-d d aẓidan, nniɣ-d Allah ibarek. Hatay ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa weḥnin. Tanemmirt-nwen mi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.